Look at me. Yeah, Charlie, one thing wey you for know be say you dey like the faceless. Charlie, subscribe, make we go, because Charlie, you dey Ghana, you no fit sad. My guy, I say, the only Ghana wey you go dey, wey you go see say slimy environment dey form human face. Eh, Charlie, I dey trust. This be Ghana for you. Woyɛ bɛrima nka bɛyɛ dɛn? Sɛ medi mmaa no paa. Saa. Ae. Na meyɛ bɛrima nso, anka memma menyɛ bɛrima hiani. Wonyɛ bɛrima hiani? Dabi, dabi, dabi. Anka bɛrima hiani deɛ, woyɛ a wonnya twɛ a wopɛ nni. Saa. Na ɛtwɛ nso yɛ sikafoɔ aduane. Ɛyɛ sikafoɔ. Wopɛ sɛ wodi twɛ a. Charlie, I say this old lady, eh, she no dey joke plus ein dancing levels for the street top. Eh, Charlie. This be Ghana for you. That's why dem dey talk you more time say, dey Ghana, no fit be sad. Charlie, one thing wey I dey feel about Ghanaians paa be wana jama o. Eh, Charlie, boys dey plus jama, no be small thing o. Eh, Charlie, I dey trust. Charlie, this be the some of the things we dey do as we dey primary school. Eh, Charlie, my guy, I say this be why we grow, we can turn future leaders, we dey abuse the economy. Eh! Charlie, dem dey Ghana or what? Which kind sequence and series this? Hey, I no see some before, my guy. Ten million lashes, but I no cry. Ten years burial, but I no die. Take what's rightfully mine. Take what's rightfully mine. Palata side. You no know me, you for cuckoo. I say this head bigger than your duku. Stubborn academy, we like to shoot too. One bullet, I say, Charlie, it go make you poo poo. On a bicycle, so take your trailer. Charlie, I say as we dey this for Ghana, we never dey disappoint o. Ha! Charlie, we never dey disappoint. See the kind police wey your nigga man dey use. Eh, Charlie, this one, I say, no be final. Check like e dey part of the renewable resources dema inside. Charlie, for Ghana, I dey trust. Wohu sɛ mmarima no wɔnhwɛ wɔn ase, ne line bi da hɔ. Na w'ankasa woasɔ mu bɔkɔɔ. Na woretwe ne guitar yi na tintinta, tintintinta, tintin. Charlie, I say, the only Ghana wey you fit dey, wey you go see say a car get two different brands, Kia and Ford. So how we dey call am? Kia Ford. Eh, Charlie, this be Ghana for you. Land of possibility. Kia Ford na ɛkɔ no. Hwɛ, wei yɛ Kia, ɛna wei nso yɛ Ford. Hwɛ ne number na ɛwɔ hɔ no. Dampare wa yɛn, mobɛkye akoa yi, monntumi wate. Ɔno kɔ a, ɔnsu Kia Ford, Brain Boss, menhuu bi da. Na mesi wo to. Na meka sɛ agyi hyɛ adɛ wɔ so, woanhu. Enti ewuram. Aha, wɔde si ano no dendenden. Ɛma wote sɛ biribi apem wo to, but enwuram. Wɔamfa wo to da? Daabi. But wɔde type wɔ hɔ nom. But sɛ wɔde ewuram no, wohu sɛ asɛ wo, ɔho. Wɔde si dendenden. Wɔde si hɔ dendenden. Ɛhɛn. Ten million lashes, but I no cry. Ten years burial, but I no die. Take what's rightfully mine. Take what's rightfully mine. But that aside, you no know me.